Thainai aliuniu abortion, maksai tana kam mahabo, maksai ngenang kamkiubo, haibo lamga chiujiu aliuniu king machamne. Achiujiu thainai aliuniu phuibo tingga, haibo lam haise church tungra dinjiu makge, chiudi thainai kadihpiriga dithubo issue khat thiujiu kabambo lad bamme. Achiujiu aliuniu phui-e sai, haibo kadihpiri lungga thainai America haise, haibo lamga, achiujiu issue dithujiu face thiubo country ye chiujiu, achiujiu kasi kadin maidungniu, research thiubo maidungniu dinne. Achiujiu aliuniu phuibo tingga even America maksai tamtam bamgadi, haibo abortion gu issue jeng gasu church kapangbo, denomination padbo, maksai chamaidung chalung sokjiu, depression thiubo, maksai suicide kamjiu kabambodi kengjiu bamme. Sibo jeng gasu aliu thainai haibo lamga si masuk lujiu, thainai aliudi kamaji bampuiga aliu tadlu raleng jeng gasu pathao bamme chiubo dinkhai ni-e. Achiujiu kadihpiriga thainai haibo lad bam haise aliuniu chiujiu bam lad bamme. Thainai kadihpiriga haikum haibo abortion haise kamchiajiu kabambo lad bamme. Chiudi aliu haira karingbo Tingwang Rapiu tu si kalu kamibo mai jeng gasu, thainai nang i pachangjiu Jesu Khrista sai kasuimai thiu-e sai, nang i di Bible niu haibo abortion lamga dekati khailo chiubo silujiu, tana kam mahabo lamga, maksai haibo ngenang kamkiubo lamga dekati khailo chiu silujiu, nang i di Bible niu dinkhaibo kumjiu aliu tad raleng pageng bamme chiubodi dinkhai ni-e. Haichiujiu thainai aliuniu haibo kadihpiri phuibo tingga maisuang ha chang khang-e. America ga kaleng poi, maksai kaleng pabum lungga, haichiujiu gom kamibo bum haise tu mainiu kampang misai, maksai kamshat misai sise kampangjiu kam masa misai, langkang 5000 dollar haise fine lu-e chiu-e. 5000 India gu rupees ga convert thiu-e sai, 3,68,972. Haichiujiu jail ga hai tingkum 5 bamra chiu-e. Chiudi thainai mai npuimai wan lungga ngenang kabam tu kam habo haisira maidi palad lu makge. Thainai achiujiu aliuniu phuibo tingga abortion haise kamchiajiu bamme khatdi sise aliu gu freedom-e haise achun ning-e. Chiujiu thainai chamaidungniu kamchiajiu kabambodi kadihpiriga bam phui-e. Sibo jeng gasu aliu thainai haibo lamga si masuk san raleng, kasingna maidung, puipiu maidung aliu pageng bamme chiubo haichiujiu i dinkhai lad ni-e. Haichiujiu abortion haisidi palam khat chang khat i dinkhai ni sira delo sai, abortion kam madao lad chingbo bam khat bamme sira delo sai, ngenang pui haise risk thiu mibo, saimi raleng bam mibo, health gu issue kadibo bam kamibo, risk thiu kami wan gara abortion kathiubo di bamme. Haichiujiu situ chamaidung hainiu poiniu accept thiu bibo lad bam haichiujiu haise lukhai-e. Kakibora thainai aliu haikumbo lad bam haisira rare case-e. Thainai kakengmeng sikumbo makjiu thainai abortion thiujiu kabam keng bambo-e, chiudi haira rare case ye chiubodi dinkhai lad ni-e. Haichiujiu thainai aliuniu kadihpiriga, haichiujiu aliuniu phuibo tingga, nai khat ga hai chamai 4500, maksai ngenang abortion kathiubo hai 4500 haise nai machang abortion thiujiu bamme, chamai ringting lujiu bamme chiubodi research kathiu maidungniu sisuang ningkiujiu bam talakge chiudi research kathiu maidungniu chiujiu dinjiu bamme. Haichiujiu aliuniu haibo lamga chiujiu si masukra delo sai, raithuboga aliu abortion chiubo hai delo chiu phuige. Abortion maksai ngenang kamkiubo chiubo lad bam haise phui-e sai, npui npiu haichiujiu phuijibo wan-ga, haichiujiu npiumai khugasu pakajitdui haise 250 gasu 300 million sperm maksai pakajitdui haise padle chiu-e. Haichiujiu haise padlujiu, maipui wan lungga haichiujiu maipui, npui mai gu pawan, tana lung bamga si wanglujiu jeng 4 gasu 6 lung haise ngenang maksai karingting haise form thiu mi-e chiubodi haichiujiu mainiu haichiujiu dinjiu bamme. Haichiujiu haibo lad bam haise aliuniu haichiujiu phuibo tingga haichiujiu ngepoi haise jeng 4 gasu 6 lung haise karingting thiu mi-e chiubo lamga dinne. Haichiujiu mai kakeng maniu haichiu din madi bamme, de dinlo sai, hai mana pad makhabo tu haira wadi mike, nuan makge chiubo lamga chamai kengniu din madi bamme. Chiudi doctor research maidungdi haichiujiu din ma bamme, delo sai, ngenang haise maipui mai wan lungga haichiujiu bammi wan-ga sibo jeng 4 gasu 6 lungga ngepoi maipui mai gu pawan sibo womb leng, womb maksai sibo ngenang lung bamga wang mibo tingga situ English lamniu embryo maksai fetus chiujiu ka-e, sibo form thiu mi wan gara sise karingting bam mibo-e. Ngenang haise maipui wan lung gasu karingting haise su mibo-e chiubodi haichiujiu research kathiu maidungdi haichiujiu dinjiu bamme. Haichiujiu thainai aliuniu, aliu Tingwang nahpui nahpiu thiu kalubo jengsu Rapiu Jesu Khrista tu pachang palingjiu haichiujiu aliu pasai kasuimai se aliu Bible niu de dinlo. Chiubo lamga aniu thaini chiujiu phuikhe. Aniu niu Tadpadbo 21 gu, 22 gasu 24 ga chiujiu phui-e sai chiu raokhum-e. Maidung khangsia niu adapjiu pawan phungbo puitu kam azamjiu, pana kiu misai, chiudi patura kam azam mathiu misai, pakina niu kakhengbo khatdi lajan pao niu khaibo si patu kam azambo pui niu pawan majon lu rabo-e, piu niu majon lu rabo-e. Chiudi maipui situ kam azam misai sibo sajaira ringting sung ringting, chamik sung chamik, chahiu sung chahiu, chaben sung chaben, chaphi sung chaphi. Haichiujiu aniu niu haiga phuibo tingga, maipui khangkhat pawan phungbo pui haichiu agi thaowan ga pawan ga nia taojiu sibo ngena se haichiujiu phung kai misai, sibo ngepoi gu majon se kadibo lu rabo-e chiubo lamga. Siniu dinra, Bible dinra haibo ngepoi haise haichiujiu ringting bamme chiubo lamga di hai niu aniu tu chiujiu haibo ladkeng niu pisi khaijiu bamme. Sironna makjiu aniu niu Jeremiah padum 1 gu chaleng 5 ga phui-e sai chiu raokhumme. Iniu natu dam makhabo masuangga natu kada lubo-e, khatdi natu mana makhabo suangga iniu natu jaddung phaimibo kung khat thiuraleng kadapad mibo-e. Haisiniu dinbora, aniu niu maipui wan lungga haise Rapiu machun haise, aniu gu chamaina ringting gase maipui wan lungga bambo wan gasu Rapiu gu machun khatdi Rapiu ben haise banmibo-e chiubo lamga di aniu niu haigasu chiujiu ngaolune. Haichiujiu aniu niu phuilam matingga, Tathoi Lui 139 gu 13 gasu 16 ga di aniu niu phuibo tingga haichiu raokhumme. Apum mania pakhiangniu nangniu damkhai-e, apui wan lungga nangniu atu damkhai-e. Iniu natu thon-e, natu hai pingbui-e, nangniu maisuang habo tasibo hai kamkhai-e, sisi alungchun pakhiangna niu si-e. Apui wan lungga ara khai aruangboga, siga I mbaijiu mawi bambo tingga, I siga bamme chiubo nangniu si bamdi-e. Atu mana makhabo ga nangniu atu ngao bamdi-e. Aleng damkhaibo tingmik wadi su makhabo gasu ariak khuangga raokhai mibo-e. Haichiujiu haibo ladbam gasu aniu di ngaolu sai, apui wan lungga bam niubo wan gasu Rapiu haisiniu tatien thiujiu bamme, Rapiu ben bamme chiubo di haigasu ngaolu-e. Sironna makjiu Job padum 3 gu chaleng 3 ga di aniu phuisai, He Tingwang yo, apui wan lungga atu lungwangbo chun situ siangkhailo, atu mana wangbo situ siangkhailo. Hai dinra apui wan lungga kabambo wan gasu Rapiu niu sijiu bamme chiubo di Job padum 3 gu 3 ga di aniu dinjiu bamme. Ephesi maidung padum 1 gu chaleng 4 ga di aniu niu New Testament phuibo tingga, kadih dam makhabo masuang gasu aliu Khrista nai khat thiura Tingwang niu aliutu kadalude. Sijengniu aliu pamasuangga kamaobo hajiu khatdi aliu masanjiu bamkhe. Haichiujiu Ephesi padum 1 gu chaleng 4 ga di aniu tu chiujiu clearly dinjiu bamme. Kadih dam makhabo suangga, sai kadih dam makhabo suang gasu Rapiu niu nangtu kada lubo-e. Haichiujiu apui wan lungga bambo haidi Rapiu niu sibo wan gasu di aitu take care thiujiu bamme, maksai Rapiu niu ngaojiu bamme, sijiu bamme chiubo lamga di aniu niu haichiujiu ngaolu-e. Chiujiu aniu niu haibo ladbam haise haichiujiu aniu niu phuibo tingga, Bible haisiniu chamaitu kam kasatbo, maksai haibo abortion ga thiubo hai chamaitu kam kasatbo nai machamme chiubo si aniu haigasu di haichiujiu ngaolu-e. Palamra karingting haise maipui wan lungga womb ga ngepoi bam gasu sumibo-e chiubo si aniu niu haichiujiu ngaolu-e. Haironna makjiu aniu niu phuibo tingga, aniu niu Kadincham padum 6 gu chaleng 16, 17 ga aniu niu haichiujiu phui sai, siga di pamao hamaitu gibo bentu Rapiu niu mareng-e chiujiu di haiga chiujiu aniu tu clearly chiujiu raokhaijiu bamme. Sibo jengsu nang I thaineng mathing sijiu lungra leng pageng bamme, kasingna maidung, puipiu maidung. Kadihpiri mainiu kamme chiujiu aniu thaineng sibo npui ga tad mak raleng pageng bamme chiubo di I niu aniu tu dinkhai lani-e. Haironna makjiu aniu niu phuilam matingga, Rapiu gu ladriat 10 ga ladriat mangiu haise chamaitu gibo haise kam mak rai chiubo lamga di Tingwang niu sibo ladriat 10 ga ladriat mangiu ga sijiu dinkhai kabam di aniu niu ngaojiu masai, aniu niu abortion ga thiubo haise chamaitu kam kasatbo nai machamme khatdi Bible niu accept thiu makge chiubo haise di I naliutu chiujiu dinkhai lani-e. Sigasu, sijeng gasu kasingna maidung, apui piu maidung, thaineng nang I mathing sijiu lungra pageng bamme. Haibo ladbam haibo abortion ngamkam haise di kadibo hiupuina gu aphenbo chari khat le. Sijengsu nang I thaineng mathing sijiu Rapiu khuga gusanjiu lungra pageng bamme. Haichiujiu I thaineng naniu khuga tension khaila nibora, aliu Liangmai maidung kha mathiutu Iniu dinkhai la nibora, aliuniu I wa gajiu tadkam mi wan-ga haibo chamai kam kasatbo ngamga nang I di jao bamniu-e sai, thaineng nang I pawan kabam matingga niu lungli lukhai. David niu Psalm, Tathoiliu 32 gu 3-4 ganiu phuisai, haichiujiu raokhai bamniu ngaole. Iniu nuan din madu maksai, ngen maringpui ting I kapjingjiu bamjing-e. Nchun ngen saomakjiu nangniu atu sajai pijiu bamme. Rapiu yo, kariak tingga monreng tu phu masang mibo kum ajeng khajing-e. Wagajiu nang Iniu nuan si din madu pad maksai, aniu gu ringting di David sikumjiu, aniu gu ringting ga chariubo niu phuijiu bambo, ngen maksai maringpui ting alungchun ga haichiujiu regret kathiubo, alungchun kathiubo wajiu ga bamme. Haichiujiu nang Iniu thainai mahimjiu ten kamibo bamme sai, singna maidung, nang I thainai pawan kabam mating Tingwang khuga lungli ra pageng-e. Palamra naikhat aniu niu kam kamibo hai maitu kam kasat kamibo ngamkam jengsu, nang I saikiu lujiu Tingwang ki wang manai, Tingwang niu nangtu atu ladjan siro-e. Sibo ladjan ga nang I gut mi mara leng jengsu, nang I pawan kabam mating ga Tingwang khu gutjiu lungli lukhai. Haichiujiu John padum 1 gu salan 9 niu din-e, chiujiu aliuniu aliu nuan din madu padsai, aliu nuan kuak khaira khatdi aliu khuimao hinang kam masan khaira, Rapiu para malumbuibo khatdi kam majibo-e. Haichiujiu aniu niu nuan haise din madu padle sai, aliu mao kuak khaira, Rapiu haira malumbuibo rawang-e. Siniu nang I thainai tad kami wangga nang I di haibo nuan ga jao kamibo tasai, nang I thainai khudung kiu lujiu Rapiu khuga chiujiu aniu nuan si din madu lukhai sai, Tingwang niu nang mao amao chiujiu kuak khai lan sune. Haichiujiu soneng thiumi tukhai, aniu ringting mai di si makge. Thainai bamme soneng aniu sai maring masi mak tadi pawan kabam mating ga Tingwang khuga lungli lujiu aniu Tingwang masang ga wang lukhai chiubo di I haichiujiu naniu khuga dinkhai lan ni-e. Haichiujiu thainai haibo wan-ga saokum mainiu pachangjiu I di haibo nuan ga kamkhai mibo-e chiubo mai bamsai, haichiujiu naniu leng jengsu I poinang haibo video gu through gasu di kakheng thiu khai ne. Haichiujiu naniu niu naniu lungchun sing gasu haichiujiu sibo kakheng thiubo ga padam haichiujiu lujaobo di haichiujiu most welcome me chiubo di dinkhai ni-e. Chiujiu haibo wan-ga I naniu leng chiujiu kheng thiu khai ne. Tinggen lam bambo karing mapao, ngamkambo rawang, nang zan kendibo tu nabang I thainai haibo wan-ga di dijiu thon kiu-e. Haichiujiu thainai nagu ladbam saisuijiu chamaitu kam kasatbo maksai haibo abortion haibo ngamkam haise kadihpiriga haichiujiu tadchiajiu ga bambo bamme Rapiu. Chiudi thainai Rapiu haibo wan siakga nanahpui nanahpiu maidung haibo ngamkam ga nuan tenkhai kamibo, haibo ngamkam ga jaokhai kamibo thainai bamme sai, maksai paniu thainai nang khuga manuan jang bamme sai, Rapiu yo, nangniu paniu riga nagu pumtan sin niakhai di lujiu nangniu paniu tu pachangjiu haichiujiu paniu mao kuak khai khelo. Haichiujiu David kumjiu thainai paniu niu sibo nuan ten kamibo jeng gasu paniu ringting ga lungchun kabuakbo, kachariubo, haichiujiu what you call regret feel thiujiu bamme sai, Satan siniu paniu riga tatien thiujiu bamme sai, Rapiu yo, nabang I kheng-e thainai tinggen lam gu nagu agi nzangbo se paniu ringting ga pikhailo. Haichiujiu paniu gu pachangjiu lunglibo hai tu nangniu accept thiukhai di lujiu paniu haise pachangjiu lungli lujiu, Rapiu nampui ga tadbo nahmaidung pithiu khailo chiubo di nang khu kheng khai lan ni-e. Haichiujiu Rapiu thainai nang khuga manuanjiu kabam madu khatdi nang khuga manuanjiu wang madu nang wadao di phut mi lakge chiujiu nagu ladkeng niu din kami kumjiu thainai haichiujiu nang khuga I haichiujiu nanahpui maidung maksai nanahpiu maidung haichiujiu haibo ngamkam ga tenkhai kami maidung hina jengsu haichiujiu kheng khaijiu bamme. Nangniu paniu mao kuak khailo, paniu riga tatien thiu khailo khatdi paniu niu kam majibo se silujiu nampui ga suilujiu pachang palingjiu nagu thoidam lutao mai, thoidam lutaobo nahpui nahpiu se pithiu khailo chiubo di haichiujiu nang khuga kheng khaijiu bamme. Kangambo Rapiu natu dijiu thon kiu-e. Kheng kamibo rathoi kachiu khaijiu bambo kangambo Rapiu Jesu Khrista zangkha kheng-e. Amen. Mathiu tu dijiu thon kiu de.